كان نبيا وآدم بين الماء والطين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. واللیل میں ہے زلف محمد کی ترنم، والشمس میں رخسارۂ احمد کا ترنم، والفجر میں ہے صبح رسالت کی بشارت، والعصر میں ہے دور نبوت کی بشارت۔ ہر پھول میں ہے روئے مدینہ کا تبسم، شاخوں کی لچک میں قد آقا کا تکلم۔ یاسین سے مولا نے کبھی اس کو پکارا، حامیم کبھی اور کبھی طاسین اشارہ۔ یہ رمز ہے کچھ عاشق و معشوق کے مابین، سمجھا ہے جنہیں خلق میں یک سرور کونین۔ والنجم میں ہے برق نگاہ اس کے نمودار، والارض میں بھی صبر و تحمل کے ہے آثار۔ ঐতিহ্যবাহী তাজ মোহাম্মদ তালুকদার পাড়া বজলুর রহমান আশরাফিয়া ইসলামী সম্মেলন সংস্থা ও এলাকাবাসীর উদ্যোগে আজিয়ার সম্মেলনর সম্মানিত সভাপতি, হযরাতে ওলামায়ে কেরাম, মুরব্বিয়ানে এজাম, বেরাদারানে ইসলাম। আঁর বদ্দা মাওলানা আব্দুন নূর সাব বউত হষ্ট গরিয়েরে মেহনত গরি মাহফিলর ব্যবস্থা গরে, বউত উলামায়ে কেরাম অঅলরে দাওয়াত গরে, প্রায় তিন ওয়াজর আলেম, তিন চাইর ওয়াজর উলামায়ে কেরাম অঅলরে এক ওয়াজর মইধ্যে দাওয়াত গরে। ইনুত বউত ফেরেশানি আছে, হষ্ট আছে। হনিকিয়ায় তিন্নুয়া আলেমরে এক জাগাত জমা গইত্তে হষ্ট অই যায়গই। এই জাগার মইধ্যে প্রায় 20 জন অইবো হমত। এই দুয়া আলেম এক জাগাত জমা গইজ্যে, ইনুর শুকরিয়া আদায় গরিবার লাই আঁরা ফইত্যেকে চেষ্টা গইজ্যুম, ধরি রাইবার লাই কিয়ামত ফইয্যন্ত চেষ্টা গইজ্যুম। সময় সংক্ষিপ্ত, দরুদ শরীফর ফজিলত লইয়েরে সংক্ষিপ্ত আলোচনা গইজ্যুম। দরুদ শরীফ সম্পর্কে মাসালা অইলদে, জীবনর মইধ্যে একবার দরুদ শরীফ ফরননান ফরজ। হনঅ মাহফিলত গেলাম, হুজুরে ওয়াজ গরের, হুজুরর মুখুত্তুন বিশ্বনবী হযরত মুহাম্মদ মুস্তাফা সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর নাম শুনানোর সাথে সাথে সর্বপ্রথম দরুদ শরীফ ফরননান ওয়াজিব। বারবার বিশ্বনবীর নাম শুনিলে বারবার ফরননান মুস্তাহাব। নমাজর শেষ বৈঠকত মইধ্যে দরুদ শরীফ ফরননান সুন্নতে মুআক্কাদা। তইলে দরুদ শরীফ ফরননান ফরজ, দরুদ শরীফ ফরননান ওয়াজিব, দরুদ শরীফ ফরননান মুস্তাহাব, দরুদ শরীফ ফরননান সুন্নতে মুআক্কাদা নমাজর আখির বৈঠকত। দরুদ শরীফ ইয়েন বন্দা যুদি দায়িমির সাথে সব সময় আমল গরত দই, দরুদ শরীফর উছিলায় বন্দা জিরোত্তুন হিরু অইত ফারে। আঁই কিছু হাদিসের আলোকে দরুদ শরীফর ফজিলত লইয়েরে কিছু আলোচনা গইজ্যুম। আঁই উগ্গা আয়াত শরীফ তেলাওয়াত গইজ্যি, "إن الله وملائكته يصلون على النبي"। নিশ্চয় আল্লাহ এবং তার ফেরেশতা অঅলে বিশ্বনবীরর দরুদ ফরে। يا أيها الذين آمنوا, হে ইমানদারগণ, صلوا عليه, তুঁয়ারঅ বিশ্বনবীরর দরুদ শরীফ ফর, সালাত ও সালাম পেশ গর। একবার হনিকে দরুদ শরীফ ফইল্লি, 10খান রহমত তারত নাজেল অয়, 10খান গুনা মাফ অই যায়, 10খান দরজাত আল্লায় বুলন্দ গরি দে। নসাই শরীফর রেওয়ায়ত, قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى علي واحدة عشر صلوات وحطت عنه عشر خطيئات ورفعت له عشر درجات. নসাই শরীফর রেওয়ায়ত, আল্লার নবী ফরমাদ্দে, হদ্দে, যে ব্যক্তি আঁরত একবার দরুদ শরীফ ফরিবো, صلى الله عليه عشر صلوات, আল্লায় ইতারুত 10খান রহমত নাজেল গরে। وحطت عنه عشر خطيئات, এবং 10খান গুনা আল্লায় মাফ গরি দে। ورفعت له عشر درجات, এবং 10খান মর্যাদা তার বিদ্ধি গরি দে আল্লাহ। তইলে একবার দরুদ শরীফ ফইল্লে বিশ্বনবীরত তিন্নেন লাভ। 10খান রহমত অবতীর্ণ অয়, 10খান গুনাহ মাফ অয়, 10খান দরজাত বলন্দ গরি দে। যে মেইফোয়া মরতফোয়া আমল গরিবো, ফজিলত ইন ফাইবো। 2 লম্বর, দরুদ শরীফ ফরইন্যে, বিশ্বনবী ফরমাদ্দে, দরুদ শরীফ পাঠকারী কিয়ামতর দিন সবচেয়ে বিশ্বনবীর হাছে থাকিবো। আল্লাহর নবীর হাদিস, তিরমিজি শরীফর রেওয়ায়ত, قال النبي صلى الله عليه وسلم: أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة। আল্লাহর নবী, তিরমিজি শরীফর রেওয়ায়ত, আল্লাহর নবী ফরমাদ্দে, أولى الناس بي يوم القيامة, হদে সবচেয়ে নিকটবর্তী অইবো কিয়ামতর দিন, আঁর নিকটবর্তী অইবো ওই ব্যক্তি, যে ব্যক্তি আঁই বিশ্বনবীর উঅর বেশি বেশি দরুদ শরীফ ফরে। 3 লম্বর, ফিথিবীর যে হনো জাগাত্তুন দরুদ ফাঠ গরা যাইবো, ফেরেস্তার মাইধ্যমে আল্লায় বিশ্বনবীর রওজা শরীফর মইধ্যে ফোঁছি দিয়া যায়। আল্লাহর নবী ফরমার, নাসায়ি এবং দারেমি শরীফর রেওয়ায়ত, قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن لله ملائكة سياحين في الأرض يبلغوني من أمتي السلام। আল্লাহর নবী ফরমাদ্দে, নিশ্চয়, إن لله ملائكة, আল্লাহরও কিছু ফেরেস্তা অল দুনিয়ার মইধ্যে বিচরণ গরে, দুঁরাদুঁরি গরে এক্কে এক্কে, يبلغوني من أمتي السلام, এবং আঁই বিশ্বনবীর উঅর ফিথিবীর যে হনো আনাচে-কানাচেত্তুন আঁর বিশ্বনবীর উঅর দরুদ শরীফ ফইল্লি ফেরেস্তা এগুনে আঁর রওজা শরীফর মইধ্যে ফোঁছাই দে। সুবহানাল্লাহ। হনো উগ্গুয়া রসুলর উম্মত, মেইফোয়া মরতফোয়া, বিশ্বনবীর রওজা শরীফর দরজাত যাইয়েরে, বিশ্বনবীর রওজা শরীফর সামনে যাইয়েরে যদি দরুদ শরীফ ফইজ্জি দই, আল্লাহর নবী ফরমাদ্দে, আঁই নিজর হানে শুনি দরুদ শরীফ ইবা। আল্লাহর নবী ফরমার, قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى علي عند قبري سمعته، ومن صلى علي نائيا أبلغته। বাইহাকি শরীফর রেওয়ায়ত। আল্লাহর নবী ফরমার, من صلى علي عند قبري, যে ব্যক্তি আঁর কবরর হাছে আইয়েরে আঁর উঅর দরুদ শরীফ পাঠ গরিবো, سمعته, আঁই নিজর হানে শুনি, ومن صلى علي نائيا أبلغته। আল্লাহর নবী ফরমার, ফিথিবীর হনো আনাচে-কানাচত্তুন হনিকিয়ায় যদি দরুদ শরীফ ফরদ্দে অয় আঁই বিশ্বনবীর উঅর, ফেরেস্তা অলে আঁর রওজা শরীফর মইধ্যে দরুদ শরীফ ইন ফোঁছাই দে। 5 নম্বর, যে দোয়ার মইধ্যে আল্লাহর দরবারত দোয়া গইল্লে দোয়ার আগদিয়েরে দরুদ শরীফ ফরন ফরিবো। দোয়া শুরু গরিবার সমত দরুদ শরীফ ফরন ফরে। যদি এন্ডিল্লা গরি গরে, الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين। ইয়েন হইয়েরে দরুদ শরীফ ফইল্লে আল্লাহর প্রশংসাও ফা যার, বিশ্বনবীর দরুদ শরীফও ফা যার। এতাল্লাই যে দোয়ার মইধ্যে আল্লাহর নবীর দরুদ শরীফ ফরা ন যায়, দোয়া ইয়েন বলে আসমানর উঅরদি ন উডে। قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الدعاء موقوف بين السماء والأرض لا يصعد منها شيء حتى تصلي على نبيك، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. আল্লাহর নবী ফরমার, إن الدعاء موقوف بين السماء والأرض, দোয়া যিয়ান আছে ইয়ান আসমান এবং জমিনর দরমিয়ানর মইধ্যে লটকি থাকে। لا يصعد منها شيء حتى تصلي على نبيك, যতক্ষণ ফইজ্জন্ত আল্লাহর নবীর উঅর দরুদ শরীফ ফরা ন যাইবো, ততক্ষণ ফইজ্জন্ত দোয়া ইয়েন আসমান এবং জমিনর দরমিয়ানর মইধ্যে লটকি থাকে, আসমানর উঅরদি ন উডে। 6 নম্বর, যে ব্যক্তি রাসুলর নাম শুননর বাদে দরুদ শরীফ ন ফরে, আল্লাহর নবী বদদোয়ার ভাষায় ধ্বংস অক এন হই। তিরমিজি শরীফর রেওয়ায়াত, قال النبي صلى الله عليه وسلم: رغم أنف رجل ذكرت عنده فلم يصل علي، إلى آخر الحديث। আল্লাহর নবী ফরমাদ্দে, হদে যে ব্যক্তির সামনে, যে মহিলা ফুরুষ, আঁর উম্মতর যে ব্যক্তির সামনে আঁই বিশ্বনবীর নাম জিকির গরা গিয়ে, فلم يصل علي, এবং আঁই বিশ্বনবীর উঅর দরুদ ফাঠ ন গরে, صلى الله عليه وسلم ন হয়, হদে ইতা ধ্বংস অক, বরবাদ অক, নাশ অই যক। তইলে আল্লাহর নবীর নাম শুননর সাথে সাথে দরুদ শরীফ ন ফইল্লে ইতাল্লাই বদদোয়ার ভাষায় রসুল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ধ্বংস অক হইয়ে। 7 নম্বর, যে ব্যক্তি রসুলর নাম শুননর বাদে দরুদ শরীফ ন ফরে, সে মারাত্মক ধরনর কৃপণ, বহিল। আল্লাহর নবী ফরমার, তিরমিজি শরীফর রেওয়ায়ত, قال النبي صلى الله عليه وسلم: البخيل الذي من ذكرت عنده فلم يصل علي، أو كما قال النبي عليه الصلاة والتسليم। আল্লাহর নবী ফরমার, মারাত্মক বহিল অইলদে ওই ব্যক্তি, যেই ব্যক্তির সামনে আঁই বিশ্বনবীর নাম জিকির গরা গেইয়ে, আঁই নবীর উঅর দরুদ শরীফ ন ফরে, ইতে অইলদে মারাত্মক ধরনর বহিল। দরুদ শরীফ ফইল্যে দিন দুনিয়ার যেদিক্কিন ফেরেশানি আছে, ইন বিয়াক্কিন আল্লায় দূর গরি দে। সমস্ত গুনাহ বিয়াক্কিন, সগীরা গুনাহ বিয়াক্কিন মাফ গরি দে। হাদিস শরীফ, তিরমিজি শরীফর রেওয়ায়ত, লম্বা হাদিস, হাদিস আঁই ন ফরির, বাংলা হই দির। উবাই ইবনে কাব رضي الله تعالى عنه আল্লার নবীত্তে ফুসার গরিল, "হুজুর, আঁই অনর উঅত বেশি বেশি দরুদ শরীফ ফইত্তো মনে সার আঁত্তে। এহন আঁর দোয়ার মইধ্যে দোয়ার লাই যে সময় নির্ধারণ গইজ্যি, দোয়ার মইধ্যে আঁই অনর লাই দরুদ শরীফ ফরিবার লাই হদ্দুর সময় নির্ধারণ গইজ্যুম?" আল্লার নবী ফরমাদ্দে, হদে তোঁয়ার ইচ্ছা মুতাবেক তুঁই গরো। উবাই ইবনে কাবে ফরমাদ্দে, আল্লার নবীরে আঁই ফরমাই দে, ও নবী, আঁই অনর উঅত দরুদ শরীফ ফইজ্যুম দে আঁর দোয়ার সাইর ভাগর এক ভাগ সময় নির্ধারণ গইল্যাম। আল্লার নবী ফরমাদ্দে, তোঁয়ার ইচ্ছে, যুদি তুঁই বাড়াইত ফারো তোঁয়ার লাই মঙ্গলজনক অইবো। এরফরে উবাই ইবনে কাবে ফরমাদ্দে আল্লার নবীরে, হুজুর, দোয়ার অর্ধেক সময় আঁই অনর দরুদ শরীফ ফরনর লাই নির্ধারণ গইজ্যুম। আল্লার নবী ফরমাদ্দে, তোঁয়ার ইচ্ছে, যুদি বাড়াইত ফাইল্যে ভালো। এরফরে উবাই ইবনে কাবে ফরমাদ্দে, قلت الثلثين, দুই তৃতীয়াংশ সময় অনর লাই দরুদ শরীফ ফরনর মইধ্যে আঁই নির্ধারণ গইল্যাম আঁর দোয়ার সময় অলত্তুন। আল্লার নবী ফরমাদ্দে, قال ما شئت, তোঁয়ার ইচ্ছে, যুদি আরো বাড়াইত ফারো তইলে ভালো অইবো। এরফরে উবাই ইবনে কাবে ফরমাদ্দে, হুজুর, আঁর দোয়ার সমস্ত সময় যিন আছে ইন বিয়াক্কিন অনর উঅত দরুদ শরীফ ফরনর মইধ্যে আঁই হরস গইজ্যুম। সুবহানাল্লাহ। এরফরে আল্লার নবী ফরমার, قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذن تكفى همك ويكفر لك ذنبك، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. হদে তোঁয়ার দোয়ার সময় বিয়াগ্গিন দরুদর লাই যুদি তুঁই নির্ধারণ গইজ্যো দে অয়, তইলে দুনিয়া এবং আহেরাতর সমস্ত ফেরেশানি আল্লায় দূর গরি দিবো এবং ইয়ার ফরে তোঁয়ার সমস্ত ফাফ বিয়াগ্গিন আল্লায় মাফ গরি দিবো। ইয়ান অইলদে 8 লম্বর। 9 লম্বর অইলদে, যেই ব্যক্তি দরুদ শরীফ ফরিবার লাই বলে ভুলি যায়, আল্লার নবী ফরমাদ্দে, হদে ইতে জান্নাতর রাস্তা, জান্নাতর যনর রাস্তা ভুলি গেইয়্যে, জান্নাতর যনর রাস্তা ভুলি গেইয়্যে। হাদিস শরীফ, নাসাঈ শরীফর রেওয়ায়ত। قال النبي صلى الله عليه وسلم: من نسي الصلاة علي خطئ طريق الجنة، أو كما قال النبي عليه الصلاة والتسليم. আল্লার নবী ফরমার, নাসাঈ শরীফর রেওয়ায়ত, من نسي الصلاة, যে ব্যক্তি বিশ্ব নবীর উঅত, من نسي الصلاة علي, যে ব্যক্তি আঁই নবীর উঅত দরুদ শরীফ ফরন ভুলি গেইয়্যে, خطئ طريق الجنة, ব্যক্তি ইবা জান্নাতর যনর রাস্তা ভুলি গেইয়্যে। আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন আঁরারে দরুদ শরীফ আমল গরিবার লাই তৌফিক দান গরক। 10 লম্বর, আল্লার নবীত্তে সাহাবায়ে কেরাম অলে প্রশ্ন গরিল, "ইয়া রসুলাল্লাহ, অনর উঅত হন শব্দ দি, হন লফজ দি আঁরা দরুদ শরীফ ফইজ্যুম?" আল্লার নবী সাহাবায়ে কেরাম অলরে শিক্কা দিয়ে। হাদিস, كيف, সাহাবায়ে কেরাম অলে, قالوا يا رسول الله, সাহাবায়ে কেরাম অলে আরজ গইল্যো আল্লার নবীত্তে, كيف الصلاة عليكم أهل البيت؟ ও নবী, অনর উঅত এবং আহলে বাইতর উঅত আঁরা দরুদ শরীফ কিভাবে ফইজ্যুম, হন লফজ দি ফইজ্যুম? قال النبي صلى الله عليه وسلم, আল্লার নবী জুয়াব দিয়ে, قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. তইলে সাহাবী অলে প্রশ্ন গরিল, হন লফজ দি দরুদ ফইজ্যুম? আল্লার নবী জুয়াব দিয়ে দে, অক্কর ওনারা দরুদে ইব্রাহিমী ইন। আল্লার নবী সাহাবায়ে কেরাম অলরে শিক্কা দিয়ে, সালাতুনিয়া শিক্কা ন দে, يا نبي سلام عليك শিক্কা ন দে। দরুদ শরীফ ফইত্তো হইয়ে দে اللهم صل على محمد، اللهم بارك على محمد, ইয়ান শিক্কা দিয়ে সাহাবায়ে অলরে। 11 লম্বর, দরুদ শরীফ ফরনর উল্লেখযোগ্য স্থান অইলদে সাইরগান। দরুদ শরীফ ফরনর উল্লেখযোগ্য স্থান অইলদে সাইরগান। 1 লম্বর, আজানর বাদে। আজানর বাদে দরুদ শরীফ আছে, আজানর বাদে দোয়া আছে, اللهم رب هذه الدعوة التامة. 2 লম্বর অইলদে, সংক্ষেফে, হাদিস শরীফ আছে, আঁই ন হইর। 2 লম্বর অইলদে উল্লেখযোগ্য স্থান দরুদ শরীফর, জুমার দিন বেশি বেশি দরুদ শরীফ ফরন। জুমার দিন বেশি বেশি দরুদ শরীফ ফরন। 3 লম্বর অইলদে, হনো এক্কান মজলিসর মইধ্যে একবার অইলে, হনো এক্কান মজলিসর মইধ্যে বিশ্ব নবীর উঅত একবার অইলে দরুদ শরীফ ফরন। আর যুদি ন ফরদ্দে অয়, বৈঠক ইয়ান বলে লাঞ্ছনা, ইয়ানর উঅত গজব। আল্লার নবী ফরমাইয়্যে হাদিস শরীফত, قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما جلس قوم مجلسا ولم يذكروا الله فيه ولم يصلوا على نبيهم إلا كان عليهم ترة، فإن شاء عذبهم وإن شاء غفر لهم، إلى آخر الحديث. এই হাদিসর মইধ্যে আল্লার নবী ফরমাদ্দে, যে মজলিসসান দরুদ শরীফত্তুন হালি, মজলিস ইয়ানর উঅর লাঞ্ছনা, আল্লার ফক্কত্তুন গজব। তইলে আল্লার নবীর দরুদ শরীফ অবশ্যই ফরন ফরিবো। 4 লম্বর উল্লেখযোগ্য স্থান অইলদে মসজিদত ঢুকিবার সমত এবং বাইর অইবার সমত দরুদ শরীফ ফরন আল্লার নবীর উঅর। দরুদ শরীফর উঅর উগ্গোয়া দোয়া আছে ঢুকিবার সমত, اللهم افتح لي أبواب رحمتك। বাইর অইবার সমত, اللهم إني أسألك من فضلك। এই সমস্ত দোয়াগিন আছে। বাইর অইবার সমত إني أسألك من فضلك, ঢুকিবার সমত মইধ্যে اللهم افتح لي أبواب رحمتك। দোয়া দুনোয়ার শুরু দিয়েরে দরুদ শরীফ ফরন। তইলে দরুদ শরীফ ফরনর চাইরগান উল্লেখযোগ্য স্থান হইলাম। এর ফরে দিয়েরে আল্লাহর নবীর দরুদ শরীফ কিল্লাই ফইত্তাম? হারণ অইলদে আল্লাহর নবী তামাম ফিথিবীর লাই রহমতুল্লিল আলামিন, রহমত বানাইয়েরে আল্লায় দুনিয়াত ফাঠাইয়্যে। সমস্ত জিনিস বিয়াগ্গিনর লাই রহমত, মানব জাতির লাই রহমত, জিন জাতির লাই রহমত। এতাল্লাই আল্লাহর নবীর উঅত আঁরা দরুদ শরীফ ফইজ্যুম। দরুদ শরীফ যারা ফাট গরে, ইতারাল্লাই ফেরেস্তা অক্কলে দোয়া গরে। যারা দরুদ শরীফ ফাট গরে আল্লাহর নবীর, ইতারাল্লাই ফেরেস্তা অক্কলে দোয়া গরে। ইবনে মাজাহ শরীফর হাদিস, قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم يصلي علي إلا صلت عليه الملائكة ما صلى علي، فليقل العبد من ذلك أو ليكثر। ইবনে মাজাহ শরীফর হাদিস, আল্লাহর নবী ফরমার, হদে, যেই ব্যক্তি, যেই মুসলমান নর-নারী আঁই নবীর দরুদ শরীফ ফরিবো, ফেরেস্তা অক্কলে তাল্লাই রহমতর দোয়া গরে। হদে বন্দায় চাইলে আল্লাহর নবীর দরুদ শরীফ হম ফরিত ফারে, চাইলে বেশ ফরিত ফারে। হম ফইল্লো, বেশ ফইল্লো, ফেরেস্তা অক্কলে বন্দা ইবাল্লাই রহমতর দোয়া গরে। ইয়েন অইলদে 5 লম্বর। 2 লম্বর অইলদে কি? যে ব্যক্তি আল্লাহর নবীর দরুদ শরীফ ফরে, ব্যক্তি ইবাল্লাই আল্লাহর নবী কিয়ামতর মাঢত সুফারিশ গরিবো। ব্যক্তি ইবাল্লাই আল্লাহর নবী কিয়ামতর মাঢত কি গরিবো? সুফারিশ গরিবো। মুসনদে আহমদর রেওয়ায়ত, মুসনদে আহমদর রেওয়ায়ত, হাদিসর কিতাব। قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب منك يوم القيامة وجبت له شفاعتي। হদে যে ব্যক্তি বিশ্বনবীর দরুদ শরীফ ফরিবো, অথবা দরুদ যিবা ফইল্লাম ইবা ফরিবো, অথবা যে হনো দরুদ শরীফ ফরিবো, কিয়ামতর দিন আল্লাহর নবী বন্দা ইবাল্লাই সুফারিশ গরি বন্দা ইবারে জান্নাতত লই যাইবো। আল্লাহর নবী বন্দা ইবাল্লাই সুফারিশ গরি উম্মত ইবারে ফোঁয়ারে জান্নাতত লই যাইবো। এর ফরে দরুদ শরীফর মাইধ্যমে সদকার সওয়াব অয়। দরুদ শরীফ ফইল্লে হনিকিয়ত্তে টিঁয়া ফইসা নাই, সদকা গরিবার লাই টিঁয়া নাই, ফইসা নাই। তইলে ব্যক্তি ইবে যদি আল্লাহর নবীর দরুদ শরীফ ফরে, তইলে সদকা গরনর সওয়াব দি ফেলাইবো। হাদিস শরীফ, আবু সাঈদ খুদরি রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু ফরমাদ্দে, হদে যে ব্যক্তির হাছে সদকা গরিবার মতো হনো টিঁয়া ফইসা নাই, হদে সে ব্যক্তি যেন দোয়া করার সময় আল্লাহর নবীর দরুদ শরীফ ফরে। দরুদ শরীফ কি? اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات। এই দরুদ শরীফ ফরিবো দোয়া গরিবার সমত। তইলে আল্লাহর নবী ফরমাদ্দে, হযরত আবু সাঈদ খুদরি রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু ফরমাদ্দে, হদে ব্যক্তি ইবার আমলনামার মইধ্যে আল্লায় সদকার সওয়াব লেখি দিবো। হনো ব্যক্তি যদি দৈনিক 100 বার দরুদ শরীফ ফরে, 100 ওয়ান প্রয়োজন আল্লায় মিটাই দিবো। হনো ব্যক্তি আল্লাহর নবীর 100 বার দরুদ শরীফ ফইল্লে, দৈনিক 100 বার صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم, অথবা جزى الله عنا محمدا ما هو أهله, আরো দরুদ শরীফ আছে, اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما। এই বাইট্টা বাইট্টা দরুদ শরীফ ইন ফরিত ফাইজ্যুম আঁরা। হনো ব্যক্তি যদি দৈনিক 100 বার বিশ্বনবীর দরুদ শরীফ ফরে, 100 খান আল্লায় প্রয়োজন বন্দা ইবার মিটাই দিবো। قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى علي كل يوم 100 مرة قضى الله له 100 حاجة، 70 منها لآخرته و30 منها لدنياه، أو كما قال النبي عليه الصلاة والتسليم। আল্লাহর নবী ফরমার, যে ব্যক্তি আঁরত দিনে 100 বার দরুদ শরীফ ফরিবো, قضى الله له 100 حاجة, আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন বন্দা ইবার 100 খান, কি নাম হয় দে, জরুরত ফুরা গরি দিবো, হাজত ফুরা গরি দিবো। 70 منها لآخرته, আখেরাতর মইধ্যে 70 খান। و30 منها لدنياه, এবং দুনিয়ার মইধ্যে 30 খান। আখেরাতর 70 খান কিয়ামতর মাঢত হাজত ফুরা গরি দিবো, দুনিয়ার মইধ্যে 30 খান ফুরা গরি দিবো। তইলে বুঝা যার, 100 বার হনে কিয়ায় দৈনিক দরুদ শরীফ ফইল্লে দুনিয়ার 30 খান হাজত ফুরা অইবো, আখেরাতত 70 খান হাজত আল্লায় ফুরা গরি দিবো। এর ফরে দিয়েরে হদে দরুদ শরীফ ফইল্লে কিয়ামতর দিন ফুলসারাতত নূর অইবো দরুদ শরীফ ইবে। ফুলসারাত ফার অইবার সমত নূর অইবো। আল্লাহর নবীর দরুদ শরীফ ফইল্লে কি অইবো? কিয়ামতর দিন ফুলসারাত ফার অইবার সমত 30,000 বছরর রাস্তা, খুরত্তুনো ধার, চুলত্তুনো চেয়ন, ডাগ দিয়েরে ধরনি ন থাইবো, নিচ দিয়েরে জাহান্নামর আগুন জ্বলিবো। এই অবস্তার মইধ্যে দরুদ শরীফ অনরে সাহাইয্য গরিবো আইয়েরে, নুর অইবো। قال النبي صلى الله عليه وسلم: صلاة علي نور على الصراط يوم القيامة، أو كما قال النبي عليه الصلاة والتسليم। আল্লাহর নবী ফরমার, যে বেক্তি আঁরত দরুদ শরীফ ফরিবো, نور على الصراط يوم القيامة, দরুদ শরীফ আঁরত ফইল্লে দরুদ শরীফ ইবে কিয়ামতর মাঢত ফুলসেরাতর মইধ্যে বন্দা ইবেল্লাই নুর হিসেবে হাম দিবো। সুবহানাল্লাহ। আরেক আয়াত, আরেক হাদিসর মইধ্যে আল্লাহর নবী ফরমার, قال النبي صلى الله عليه وسلم: زينوا مجالسكم بالصلاة علي، فإن صلاتكم علي نور لكم يوم القيامة، أو كما قال النبي عليه الصلاة والتسليم. আল্লাহর নবী ফরমার, زينوا مجالسكم, তোঁয়ারার বৈঠক যেগুন অয়, দুনিয়ার মইধ্যে যে সমস্ত বৈঠক তোঁয়ারা কায়েম গর, বৈঠক ইয়ুনর মইধ্যে দরুদ শরীফর মাইধ্যমে বৈঠক ইয়ুনরে সাজাও, আল্লাহর নবীরে দরুদ শরীফ ফরিয়েরে। فإن صلاتكم علي نور لكم يوم القيامة। কেননা তোঁয়ারার দরুদ এগুন, আঁরত যে দরুদ ফরিবা, কিয়ামতর মাঢত তোঁয়ারাল্লাই দরুদ এগুন নুর অইবো, আলোকিত অইবো। সুবহানাল্লাহ। বেশি বেশি দরুদ শরীফ ফইল্লে আরশর নিচে আল্লায় ছায়া দিবো। আল্লাহর নবী ফরমাদ্দে, যে বেক্তি আঁরত বেশি বেশি দরুদ শরীফ ফরিবো, ইতারা আল্লায় কিয়ামতর মাঢত আরশর নিচে ছায়া দিবো। قال النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاث تحت ظل العرش يوم القيامة: من فرج عن مكروب من أمتي، وأحيا سنتي، وأكثر الصلاة علي، أو كما قال النبي عليه الصلاة والتسليم. তিন শ্রেণীর মানুষ আরশর নিচে ছায়া দিবো। আরেক হাদিসর মইধ্যে আছে সাত ফ্রকারর মানুষ। কেলে হদ্দে, যে বেক্তি হনঅ বন্দার ফেরেশানি দুর গরিবো, ইবারেও আরশর নিচে ছায়া দিবো। যে বেক্তি আঁর সুন্নতরে জীবিত গরিবো, মিসওয়াক, ঢিলে কুলুক ইত্যাদি ইত্যাদি, যে হনঅ সুন্নত, অথবা দস্তরহানত বইয়েরে ভাত হন, অথবা নিচে বইয়েরে ভাত হন, এই সমস্ত সুন্নত ইন, যে হনঅ এক্কান সুন্নত, বাথরুমত ঢুকিবার সমত দোয়া, বাইরাইবার সমত দোয়া, এই সমস্ত সুন্নত ইন যারা জিন্দে গরিবো, ইতারারে আরশর নিচে ছায়া দিবো। 3 লম্বর অইলদে, যারা বেশি বেশি আঁই নবীর দরুদ শরীফ ফরিবো, ইতারারেও আরশর নিচে ছায়া দিবো। আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন আঁরা ফত্যেকরে আমল গরিবাল্লাই তৌফিক দান গরক। আর উগ্গোয়া আমল শিকেই দির আঁই, গরিবেন। শুক্কুরবারে জুমর দিন আসরর নমাজর বাদে সালাম ফিরনর ফরে বৈঠকত্তুন ন উঢিয়েরে, জাগা ইয়ানত বইয়েরে উগ্গোয়া ছোঢ মিক্কা দরুদ শরীফ 80 বার ফইল্লে 80 বছরর সগিরা গুনাহ মাফ, 80 বছরর এবাদতর সোয়াব নর-নারীর আমলর মইধ্যে আল্লায় দান গরিবো। ছোঢ মিক্কা উগ্গোয়া দরুদ। শুক্কুরবারে জুমার দিন আসরর নমাজর ফরে, اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما। اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما। যে বেক্তি, হাদিস শরীফর মইধ্যে আছে, শুক্কুরবারে জুমার দিন আসরর নমাজর বাদে বৈঠকত্তুন ন উঢিয়েরে, হনিকিয়ার লই হতা ন হই, ফজিলত ইয়ান ফাইবাল্লাই দরুদ ইবে আল্লাহর নবীর উত 80 বার ফরিবো, 80 বছরর সগিরা গুনাহ মাফ, 80 বছরর নফল এবাদতর সোয়াব বন্দা ইবার আমলনামার মইধ্যে আল্লায় দান গরিবো। আল্লাহু আকবার। আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন আঁরা ফত্যেকরে আমল গরিবাল্লাই তৌফিক দান গরক। آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.